Shvngbe kaq svng pà mvrà deni taq lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshér wa we kaq go dòng taq nø shànshér vsvng tiq gǿí we Saint Martin of Tours ò lvpat mvshér svng taq lúnshìlv́m í lónge. Cèrì svng kupgar we nvng cèrì ò vlǿmrà í we Saint Martin nø A D 316 nøng Hungary móngdàn Pannonia myuq taq shuq yà ngà. Àng nø Roma cèl dù tiq gǿ ò angcè tiq gǿ í we dø tiqdvchá cèl dvp svng gònglv́m mvdø̀ng mvdaq dvkv́m we gø vhø̄m yà ngà. Àng vsvng 23 nøng dvgvp Armine cèl dvp taq vl we rvtø̀ we cèl dvp ò gòngchit taq dvshà nø rvtnv̄m we vsvng tiq gǿ nø góng cèl í nø vtv̄ng kèní zø̀ngkéò nø dvshá mvré í we svng yv̀ng bǿà. Wekvt àng taqkèní àngò gónggwá svng chutnò nø wedvshà vsvng gǿ svng àngò gónggwá tiqtut svng dvgwā yà ngà. Weyaq Saint Martin àng yøprà gòng we rvtø̀ taq àngò yøpnv́ng taq kàngpè Yesu nø weyà ngí àngí zí dá rà we gónggwá tiqtut svng gwáò nø v̄l dá we svng yv̀ng yà ngà. We rvtø̀ kèní Saint Martin nø Gvray kaq vpnúngshìlv́m nøt rvtshì yà ngì we íe. Àng nø cèl dvp kèní lolv́m dv́nshì we rvtø̀ taq Barbarian ngv̀nshà rì vréshì ráì we rvtø̀ gø íe. Wewa mvtaq gv̀mzø̀ koqkv́m pè Julian taqkèní gø àng kaq svng mvjv̀n tø̀m kaq dìlv́m svre pè wa nø àng kaq svng vcēlshì we gø vhø̄m yà ngà. Wekvt àng taqkèní vtàn yà ngà we taq ngà nø Yesu bø̀ng vdòng taqkèní shvnvt mvzø̄ màdá góng cèl mvjv̀n tø̀m svng búnglv́m tvlú nì ǿngè wa nø vtàn yà ngà. We mèpvng ni taq nì dàlv́m dø í we mvjv̀n shvzø̀mlv́m mòngkà nø Barbarian ngv̀nshà rì mvdò kèní vtoqshì ráì we bø̀n yà ngì. Wekvt Saint Martin nø we cèl dvp kèní lo nø tiqløp kv́mshìlv́m vkang svng vtoshì lún yà ngà. Saint Martin nø àngò chø̀m dø̀ngku vdòng taq Gvray dvbùshv̀ng mòngkà svng shvngøt dvkv́m bǿà mèpvng àng nø Pyv̀ndit móngdàn Legate taq shvrúngshú doraq tiq gǿ ku vl yà ngì. A D 371 nøng taq nø Saint Martin nø Tours myuqò svra dor tiq gǿ ku bv̀nlì vyā svng kv́mshì yà ngì. Àng nø shvla we rvcv́ngcè vyv̀ng roqshú tiq gǿ ku dvzaq dvkv́ngshì yà ngì we gø íe. Àng taqkèní shvrúngshú sùngrì svng vrá ngò nø shvrúngshú rì kaq gø paqzí cv̄na we nvng rìngzì cèrì kaq svng gø kupgar we taq dvzaqshì yà ngì we íe. Saint Martin nø àngò lv̀ngdø̀m nila taq muqlàng svng wur vní pà hangshì nø dvjaq we wáshìe. Wenila taq àng nø Gvray nvng vtoq vtipshì we í àng kaq svng dvløt gvzv̀m we ngv̀nshà rì svng gø jó lú nò we kùngà rì vtoshì lún yà ngà. Saint Martin nø A D 397 nøng taq pvt we yà ngì. Mòngkà tashì nøng we shvngbe kaq svng oqà.